सुर सम्राट सुनील सोनी जी से मुलाकात हो गे संगवारी हो, आव एकर से बातचीत करते हैं। तो कैसे लगिस आप मन ला पिक्चर, एक बार? संगवारी हो, आप सबो झन सपरिवार समेत आओ प्रभात टॉकीज, अपन नजदीकी सिनेमा घर में, और पिक्चर ला आशीर्वाद दो। मोर छंईया भुईया, जय छत्तीसगढ़ में। मोर छंईया भुईया 2 के हीरोइन ये दे जात हे संगवारी हो, आओ ओकर से बात करथन। तो मैडम जी, आप मन ला कैसे लगिस हे फिल्म ह? बहुत बने लगिस, तो आप मन जरूर देखो पिक्चर ला, अतका मया दुलार दो, आप मन के मया दुलार के इंतजार रही। थैंक यू सो मच। जय जोहार संगवारी हो, आज हमन आए हवन रायपुर। रायपुर सिटी के बारे में आप सबो झन जानत हो, ये बहुत बड़े सिटी हवय। और यहाँ प्रभात टॉकीज है, एक सिनेमा हॉल। और हमन ह रायपुर एकर सेती आन संगवारी हो, काबर कि हमन ह एक महीना पहली एक पीसी लेके गए हन संगवारी हो, 4K वीडियो एडिटिंग बर पीसी। ओमा पीसी ला तो हमन लेके गेन, लेकिन ओमा सॉफ्टवेयर, एडिटिंग सॉफ्टवेयर नहीं रही संगवारी हो। ओला एडिटिंग सॉफ्टवेयर डलवाए बर हमन ह रायपुर आए हवन संगवारी हो। रायपुर आयन त एडिटिंग सॉफ्टवेयर म जयराम कॉम्प्लेक्स गे हन डलवाए बर। तब वहाँ बताथे कि 3 से 4 घंटा लग सकथे सॉफ्टवेयर डालत, अइसे कहिके। त हमन ह प्रभात टॉकीज गे हन संगवारी हो। ए देखो, चिकन कढ़ाई खात हन संगवारी हो। आप मन कौन कौन खाथव, कमेंट म जरूर बताओ। मोर छंईया भुईया 2, अरे दादा रे। संगवारी हो, मोर छंईया भुईया 1 के पार्ट 1 ला आप सबो झन जानत हो, जेन ह 2000 में छत्तीसगढ़ के पहला फिल्म रिहिस संगवारी हो। तेन ह ओकर दूसरा भाग अभी देखव, 24 साल बाद ओकर दूसरा पार्ट आवत संगवारी हो। देखे में तो मजा आनेच वाला है, त आप सबो झन मन देखतेच रहो संगवारी हो। आगे के वीडियो म हमन ऐसे ऐसे शख्स ल देखाबो, जेन ला देख के आप मन के दिल बाग बाग हो जाही संगवारी हो। आप सबो झन ह वीडियो में बने रहो, वीडियो ला लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। संगवारी हो, ये सतीश जैन ला तो माने लगही संगवारी हो, काबर कि ये जोन भी पिक्चर लेके आथे, वो पिक्चर म एक हफ्ता से ज़्यादा, लगभग एक महीना पूरा हाउसफुल चलथे संगवारी हो। ऐसे हमर छत्तीसगढ़ के महान डायरेक्टर हरे, निर्देशक सतीश जैन संगवारी हो। अभी हमन टिकट कटवाबो, ओकर बाद प्रभात टॉकीज म जाबो अऊ मोर छंईया भुईया 2 के पिक्चर देखबो संगवारी हो। ओकर कुछ सीन मन ला आप मन ला तको देखाबो संगवारी हो, त वीडियो में बने रहो। ये हरे प्रभात टॉकीज के अंदर के सीन, जहाँ पे एंट्री दरवाजा हवय, ओमे टिकट कटवाय जाथे संगवारी हो। हमन टिकट कटवा के सीधा पिक्चर टॉकीज के हॉल में पहुँचबो अऊ पिक्चर ला देखबो संगवारी हो। आप मन ला भी ओकर कुछ कुछ गाना के सीन मन ला देखाबो। वीडियो में बने रहो संगवारी हो, लाइक सब्सक्राइब करे बर भुलाहू मत अऊ ज़्यादा से ज़्यादा हमार चैनल ला सपोर्ट करहू संगवारी हो। जय जोहार। ये देखो गाइस। संगवारी हो, पिक्चर देखे में तो बहुत मजेदार है। हमन पिक्चर टॉकीज के हॉल में आ गए हन, बढ़िया बढ़िया सीट भी मिल चुके हे संगवारी हो। वीडियो में गाना के ऑडियो नहीं लाहन, काबर कि वीडियो में कॉपीराइट आ जाथे संगवारी हो। पिक्चर बहुत मजेदार रहिस हे। अभी हमन पिक्चर देख के निकल चुके हैं। अब वो वक्त आ गे संगवारी हो, हमन वो दो शख्स के इंटरव्यू पापा लीही, जेन ला आप सबो झन देखहू संगवारी हो। इंटरव्यू ला पापा लीही संगवारी हो, मैं नहीं लेवँव, ओला आप सबो झन देखहू संगवारी हो। जय जोहार संगवारी हो, हमर यूट्यूब चैनल में आप सबो झन के स्वागत है। सुर सम्राट सुनील सोनी जी से मुलाकात हो गे संगवारी हो, आव एकर से बातचीत करते हैं। तो कैसे लगिस आप मन ला पिक्चर, एक बार? संगवारी हो, आप सबो झन सपरिवार समेत आओ प्रभात टॉकीज, अपन नजदीकी सिनेमा घर में, और पिक्चर ला आशीर्वाद दो। मोर छंईया भुईया, जय छत्तीसगढ़ में। मोर छंईया भुईया 2 के हीरोइन ये दे जात हे संगवारी हो, आओ ओकर से बात करथन। तो मैडम जी, आप मन ला कैसे लगिस हे फिल्म ह? बहुत बने लगिस, तो आप मन जरूर देखो पिक्चर ला, अतका मया दुलार दो, आप मन के मया दुलार के इंतजार रही। थैंक यू सो मच। संगवारी हो, जब हमन पिक्चर टॉकीज पिक्चर देख के निकले हन, तब हमन ला दू कलाकार मिलिस संगवारी हो, जेन पिक्चर के एक गायक रहिस हे, जेकर नाम सुनील सोनी, अऊ एक एल्सा घोष रहिस संगवारी हो। संगवारी हो, अब मिलबो एक नया वीडियो में, जहाँ एक नया टॉपिक के साथ हमन एक नया वीडियो लाबो संगवारी हो। तो संगवारी हो, 5 जुलाई से एक नया पिक्चर आने वाला है, जेकर हीरो रही अमलेश नागेश। पिक्चर के नाम है संगवारी हो हंडा। ओ फिल्म के वीडियो हमन अउ बना के लाबो संगवारी हो। तब तक जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।